Kaos, xoser welat. Erdoganî bi polîtîkayanê xo yê şerrê verva kurdan û ferasetê cîhadîstîya DAIŞî Tirkîya visti mîyanê kaosêkê aborî, sîyasî û civatî. Di na pêvajoya 20 serran de xeylî sûcî kerdî û xo zê Hîtlerê Rojhilatê Mîyanênî dî. Di peynîya nî 20 serran de dî ke îqtîdarî ra keweno û peynîya ey qet baş nîya. Seba doreka bîne ameyîş, weçînayîşî û xelîşîyayîşê mehkemebîyîşî ra kewt mîyanê hewldanan. Zêdnayîşê mîyaşê memuran, qanûnê EYT û projeyê TOKÎ, reyna îhtîmalê êrişêkê verva Rojavayî nî hewldanan ra qismêkê bî. Erdogan keso ke pragmatîst o. Seba domnayîşê îqtîdarê xo çîyo ke nêkero çin o. Seba ke doreka bîne bêro weçînayîş, tarîxê weçînayîşê 18ê Hezîranî zî aşmêkê aver ard. Do 10ê Adare de no tarîx eşkera bikerdayêne. 6inê Sibate navenda ey Mereş erdlerzêkî virazîya. No erdlerz bi polîtîkayanê şer, rand û talanî hetê Erdoganî ra ro qetlîamêkê komî ame açarnayene. Bi des hezaran însanan cuya xo vînî kerd. Bi se hezaran dirbetin û bi mîlyonan zî koçber bî. Na karesata erdlerzî hemê planê Erdoganî serobin kerdî. Di şexsê îqtîdarê Erdoganî de dewlete di bin enkazî de mende û polîtîkayê Erdoganî têk şî. La no têkşîyîş bi qasê mîsqalê zerreyî di umrê Erdoganî de nîyo. Erdogan bi ferasetê Enver Paşayî têgêreno. Enver Paşa di şerê verva Rûsanê 1915î de 90 hezar eskerî herêma Erzirom, Sarıkamış û Qersî de vînî keno. Bi nê sebebî zî zê fermandarêko têkşîyeyî yeno binamekerdene. Enver Paşa di qiseykerdişêkê xo de vano, min ra vanê ti têk şî, la ez têk nêşîya. Mi 90 hezar ciwanê kurdan çinî kerdî. Bi no sebeb zî no têkşîyîş nê, serkewtişêk o. Nika Erdogan zî bi heman ferasetî fikrîyeno. Çimkî bi goreyê çimeyê cîyayan di nê erdlerzî de zafî înan Kurd, Elewî Kurd û Erebî nizdî 200 hezarî însanan cuyê xo vînî kerd. Seba ferasetê faşîstî Erdoganî û Bahçelî no serkewtinêk o. Bi vatişêko bîn xêncî xerepnayîşê plananê ey na karesate di êtirîya Erdoganî de nîya. Bi no sebeb zî seba piştişê dirbetanê şarî tu hewldanêkê ey çin o. Erdogan nika hesabê do senî na karesata seba xo ro propagandayêka keramî abiçarno keno. Raya pêroyî ya Kurdistan, Tirkîya û dinya dî ke hêza Erdoganî ya wîcîyayîşê binê na karesate ra çin a. Di nê şertan de şîyîşê weçînayîşî seba Erdoganî qet karêko raşt nîyo. Erdoganî di sere de hewl da ke weçînayîşê serrekê taloq bikero û na waştêka xo zî serrekê bidê min arde ziwan. La encamê erdlerzî zaf giran î û bi serrêkê de di serrî nêşîkêne bêrê başkerdene. Seba nay di sere de aborîyêka pîl hewcî kena. Na aborî zî tenê bi fonanê Neteweyê Yewbîyayan, Yewîya Ewropa û dormeyanê sermîyanê gerdûnî şikena bêro peydakerdene. Di na mijar de zî bawerî raya pêroyî ya zerrî û teberî bi Erdoganî çinî ya. Di destpêka karesate de na bi awayêko zelal amê dîyîş. Xeylê dewlet û sazîyanê teberî hetkarî bi projeyan û şaredarîyan sera dayîşî ya girêda. Zê nimûneyî Komeleyê Ahbabê Erdoganî zafêrî hetkarî kom kerde. Reyna di zerreyî de partîyê sîyasî û sazî û dezgeyê civatî Erdoganî û hukmatê ey zafêrî mîyanê şarî de eysay. Di raştîyî de Erdogan zî rewşe vîneno. Seba nayî zî wazeno ney enkazî muxalefetî rê biverdo û şêro. La peynîya xo ra terseno. Osmanîyan ra na heta di çandê na dewlete de domanê xo werdiş esto. Bi goreyê plana Erdoganî nêbo zî 14înê Gulane yan zî tewr erey 18ê Hezîrane do weçînayîş bêro pêkerdene. Erdogan perrêkê de rewşe vîneno û perrêkê de zî mehkeme bîyîşî ra terseno. Planêka bînê Erdoganî zî bazar o. Wazeno bi bazarêkê bi partîyanê muxalîfan reyde na rewşe ra, rewşa xirabe ra bixelîsîyo. Vatişê Bülent Arınçî yê wa weçînayîşê serrêke bêrê taloq kerdene yan nî do kaos bivecîyo. Eşkerakerdişê ney nîyetî bî. No vatîş bê agahîya Erdoganî nêbî. Arınç zî baş zaneno ke bi ney polîtîkayanê rant, talan û şerî yê Erdoganî no kaoso aborî, sîyasî û ciwatî nêşikêno bêro sererastkerdene û Erdogan bi her hawayî vînî keno. Bi vatişêko kilm Arınçî muxalefetî ra vat, di mijara ke Erdogan ci ra terseno, yanî mehkemekerdişî de pê bikerê. Yan nê do Erdogan kaos, do kaos bivêco. Eke no bazar zî nêbo, Erdogan do hemeyê hêza xo seba serkewtişê di weçînayîşî de xerc bikero. No zî seba Tirkîya yeno mehneyê ameyîyêka zafêrî tarî. Destê Erdoganî de seba ro kaosêkê açarnayîşê pêvajoyê SADATî ra heta çeteyanê DAIŞî û koçberanê Sûrîya ra heta çeteyanê OSO xeylê aparatî estê. Heta ke destê ey ra bêro do bi hîle û xurdeyan diznayîşê rayan, vurnayîşê sindoqan, qedexekerdişê medya û çapemenî hemê raybazanê zor û zextan bi kar bîyaro. Perro bîn de verîya weçînayîşê êrişêkê verva Rojavayî zî muhtemel o. No zî do bibo sebebê rewşêka ke hetê tu kesî ra nîna texmînkerdişî. Xora seba Erdoganî çîyo ke di peynî de bêro vatîş, min ra dima qîyamet e. No kaos do ro polîtîkayanê nîzamê muesesî yê Rojhelatê Mîyanênî zî tesîr bikero. Nîzamo muesesê zerrî û teberî do çendêke destûr bido nay dîyar nîyo. Îhtîmalo ke Erdoganî ra vacê êdî bes o. Terso tewr pîlê Erdoganî zî no yo. Eke çîyêko wînayên bibo, o zî yeno mehneyê înşakerdişê konseptêkê neweyî de Tirkîya û Rojhelatê Mîyanênî de. Tay ters û hewldanê Kiliçdarogluyî zeke çîyêko wînayên esto, anê hîşê merdimî.